Alor, Tony, koman i lé ? Sa va, Milien ? Alor, médam, mésyé, mi prézant azot Tony Velaydon. Tony, di anou in pé kosa ou la fé, kosa ou la pa fé. Rakont in pé out zistoir, vitman, an gro, vit fé. Ouais, mon zistoir, vitman, mon zistoir, sé la pasion moto, déza, in, ou konpran, ziska zordi, mi lé dan la moto. Alor, moto, komans dopi an 1973, pousé shé Jean-Maïk, pousé in pé partou dan lil, bon, nou la fé in ti pé la min. Apré, ma santi mon in pasion vréman in ti pé otroman ke lézot. La rod dan la konpétision, siklo, shanpion siklo plizièr foi. Apré, la arété. La fé monobike a 39 an, ma komansé, an katégori master dirèk. Plizièr foi osi shanpion La Rényon. É plizièr foi si podium osi, shanpiona. Apré, bin, dan la pasion la, Run Course la égzisté apré. Run Course, sé koi sa ? Run Course, sété in sosiété de livrézon. Kom dan la pasion moto, sété livrézon moto, et cetera. Bon, la sosiété la diré de 93 ziska 2022, mi kroi. In zoli lané, ouais, bon, ouais, bon lané. Voilà, ziska 2022. Bon, apré, bon, sé la retrèt. É apré, bon, sé la fami la repri, la fiy la repri. Bon, mintnan, tout i tourn bien pou zot, é trankil. Ouais. É zordi, bin, mi kontinié la moto, mi fé la moto tou lé dimansh sur la rout. É mi fé touzour in ti pé la konpétision osi de tanzantan. An vétéran ? An vétéran. É bon, bin, voilà, in, rézimé. Apré, bon, voilà, na... Moin, nou néna in ta la koup anlèr. La koup. Sa, sé lo bann promié, sa, lo bann promié koup. Ba, nou néna le podium promié, dézièm, troizièm. De tout fason, lé koup, sé ant promié, dézièm, troizièm, in. Dakor. É nou néna, ladan, bin, nou néna dé koup promié, pé troizièm. Apré, nou néna lé koup siklo, nou néna lé koup super motard, nou néna lé koup monobike, nou néna lé koup kours de kot. Bon, mintnan, la pasion touzour la mèm. É mi poz in késtion. É VTR la, VTR lé marké. Ah, Velaydon Team Racing. Velaydon Team Racing. Ouais. Oubien sé Velaydon Tony Racing. Dakor. Ou voi ? Ouais. Sa sé logo la, dopi nou, É lo poin la, lo poin la, kosa i vé dir sa ? Laksélérasyon, non ? Lo poin, sé in sinbol, i vé dir plizièr zafèr. Nou la akséléré, bonjour, épi, bin, nou yèm in pé lo spor konba osi, mon kamarad Rasta, li lé prof sambo, bin, li donn amoin in koudmin pou ke fizikman moin lé la. Ouais. É moin, mi donn ali in koudmin pou ke la moto lé la. Au bout du compte, dan la team, voilà, nou partaz. Dan la team, néna plizièr spor, lé gars i fé plizièr spor, nou èd inn é lot. Ouais. É bin voilà, lo team la, i vé dir bokou, mé dopi trè lontan, VTR lété in moto Honda a lépok. Dakor. 1000 VTR. Mé té koréspon in ti pé osi avèk mon logo. Donk, zordi, bin voilà. Bon, é bon, sa pas in not zafèr parske lo tan, lé la. É la, nou néna ankor la koup té la. Nou néna ankor in ta la koup té la. Ouais, bin, ésplik in kou vit fé la. Bin, la koup, é bin, zoli, sé, ouais, sé lé zané ke ma la fé dé kours, alor. Ouais. Lé shanpiona. Johnny Hallyday tout alor. Ah, bin, Johnny Hallyday, sé lo pli gran fan, in. Ouais. Sa finira zamé, kom di Johnny Hallyday. Nou néna in moto, in Harley. Harley, épi voilà. Apré, bin, sové déor laba, non, pa de... Alor, lé gars, Tony Velaydon, ah, li lé pasioné. Nou suiv ali, nou rogard in pé, donk nou la koup la kaz, in. La, mé lé dan son kaz, moin, in. Mé lé dedan. É la, kan li fini tourn anou la, donk nou la koup isi. Tousala, sé la koup shanpiona, sa. Lo koup shanpiona. In, shanpiona, voilà, sé in koup pou la gagné. Voilà, son bann zafèr. Apré, si nou sava déor, nou sort de la kaz, la, sir télévizion, tout la ranmas, in. Té, bin, kèl télé ou gard, la ? Motocross. Oui, mé sé kèl télé, sa ? Sa pa Kanal Austral, sa ? Non, Motosport. É ou gard Kanal Austral in pé, ou ? Ah, bin, nou oblizé gard Kanal Austral, té, mi gard mon kamarad Malbar, la. Ouais. La Poste, tout. Kisa i lé, di anou son non ? Jean-Claude. Jean-Claude. Ah. Bientôt, nou vien oir Jean-Claude, in. Ah, bon. Rès la, in, nou ariv, nou, in. Alor, bon, la, la, mi mont aou dan son garage. Mon moto di week-end. Moto di week-end, marmay. Sa sé moto di week-end. Kèl zoli, sa. Ala moto, moto di week-end. Sé in koué, sa ? Sa sé in Yamaha 1000, R1M. Non, i atann pa ou bien. Sé in Yamaha, koué ? R1M. M. Voilà. Pakèt. Té, son moto. Dedan. Alor, la bèt lé la. Li va pa lwin. Oui. Non, non, son bon gardien, tout lé la, gard sa. La gardien, tout, in. Voilà la bèt. Lé super. É sa, sé lé konbinézon. Nou néna in ta konbinézon. Pi fo konm nou néna rosi, ou la té. Ah, sé dé konbinézon, lé la. Hein ? Sa konbinézon de rout, sa la. Sa i fé la rout. É sa, sé le moto de kours. Donk, ou la, li, ou la. Ou la fé la kours atèr la ? Oui. Konbien viktoir la gagné atèr ? Bon, la fine gagné, mi koné pa, mé la fine gagné viktoir. Zoli sa. Ouais, zoli. Nou néna vélo tout, fé vélo tout ? Le vélo, sé la semèn, donk nou lé an retrèt. Ouais. Donk, pa sé karé an vélo. É apré, sa, sé lot moto. La, ou néna in bébèt la-dsou. Harley Davidson. Bon, la, li lé an révizion, la, hein. Ouais, ouais. Li lé an révizion. Bientôt, li va roulé. Sa, sé la moto. Dopi touzour, kan moin té pti, moin té rèv Harley Davidson. Ouais. Zordi. Té ton shien, sé tro lis mon pié, kouyon. Alé, ma olé. Si li mord pa moin, lé bon. Voilà, Harley Davidson de Tony Velaydon. Zoli ti bijou. Dékal boutèy le gaz la, si ou gingn. Konmsa, i mont bien, ouais. Voilà son moto, son moto ke li la touzour émé. Ah ben, sa va rès touzour la mèm, li, hein. Sa lé konbien, sa ? In 1130 santimèt kib. Si sa ékout, si ma gard aou, hein, nou va dir, nou va dir osi, waouh. La, li lé an révizion, la. Dakor. Ti moto, li lé zoli, hein. Li va ou bien, té. Ah ben, moto de rèv, sa, hein. Ouais. Konpran ? Koné, la gingn la pasion, la èm Harley Davidson par Johnny Hallyday. Ouais, ou èm Johnny Hallyday. É ou koné in morso Johnny Hallyday, ou ? Ah, mi gingn pa shanté. Non, di, in ti bout, in ti lèr. Oui, non, mi gingn pa shanté. In ti lèr. Les portes du pénitencier. Johnny va tout casser. Apré, nou ankor moto, té, nou ankor moto. Sa, sé la moto mon garson, sa. Ouais. Apré, sa, sé mon ti garson. Sa, sé la moto mi té travay avèk avan. Dakor. Lès in ti pé la, é... Bon, lézami, zot la vi in pé, an gro, sé le Tony Velaydon, li la zant partou. É, bouga, sé kavèrn Alibaba de, koman ? De dé rou. Kavèrn Alibaba de dé rou. Apré, bon, le sportif. Apré, li fé le spor, li la soukou. Fé bèz in kout pié dan la. Non, non. Bèz in kout pié, bien kout poin dan la, dovan la. Moin néna mon mannequin, li lé la. Ouais. La, sa, li lé la. Moin néna sa, li lé la. Non, Tyson, bien pa, hein ? Konmsa. Tyson. Voilà. Un passionné de sport, ki soi an mékanik oubien pa mékanik, li èm le spor. Tony, bèz in ti kout poin, bèz in ti kout pié dan sak la. Fé oir anou, té. Ah. Non, non, téléfone apré, té. Ah, non, mé li la tasé, li gingn pa la. Non, zis in ti zès, in ti zès, li tap pa. Ah bon. Zafèr la. Bon, Tony, ben, té, lé gayar d'avoir fé in ti pasaz shé ou. Ba, mé bien kontan ou la pasé osi. Ben ouais, mi kontan, voilà. É ou koné le ti mo mazik, kan li fini sa, voilà. Ah bon ? Non. Hein, Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Mon kamarad Jean-Claude, bientôt nou ariv la, hein. Alor. Bientôt nou ariv. Merci beaucoup. Ti lanbians. Merci beaucoup, Jean-Claude. Alor, super. Bon, Tony, nou artrouv. Nou artrouv. Kanal Austral, le magistral. Kanal Austral, magistral, konm di ou mèm. Ah bon. Avèk Milien. Alor, salut.